ꓪꓯ꓿ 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 ꓮ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓦ ꓪꓯ ꓗꓪ ꓛꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓟꓵ ꓢꓷꓸˍ ꓡ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ꓾ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓦꓵ ꓠ ꓜꓲꓽˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓵ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓟꓬ ꓫꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓔꓶꓸ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓫꓬꓻ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓑ ꓐꓯ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓰ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓻ ꓜꓲꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓕꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓢꓰꓼ ꓡ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓲ ꓥꓳ꓿